Ofet, mo ti pe dir, si koumadir Bondie inn donn zot enn zafer pou fer, Bondie inn dir zot, zot kone, be, pas sa mesaz la, fer sa video la, ou ninport ki mision ki Bondie inn dir zot fer, eski zot bizin santi zot mal kan dimoun pe kritik zot? Boukou de fwa, Bondie donn twa fer enn dimoun koumans enn zafer ki lezot dimoun zame pa'nn fer. Dakor? E boukou dimoun pou trouv sa drol kan to pe koumans fer enn zafer ki, ou to pe koz enn zafer ki zame zot pa'nn tande dan zot lavi. E seki mo ti pou dir zot, kan Bondie donn zot enn zafer, fer seki Bondie dir zot fer. Lezot dimoun pou kritik twa, pou dir twa to fou, to fol. Lot pou dir so latet pa bon. Lot pou dir li gagn beze dan latet. It's okay. Paski kan enn zour to pou mor, to pou kit later, to pou kit sa lekor la, e se pa zot ki pou dir si to pou al dan paradi swa dan lanfer. Se Bondie ki pou deside kisannla pou al dan paradi, kisannla pou al dan lanfer. Alor, no matter ki dimoun dir lor twa, si Bondie donn twa enn mision, to fer li. Samem li pa bon, koumadir, to tro ekout bann kritik dimoun, paski li pou ena tandans destabiliz twa, e li pa tro bon ki to res tro atase ar tou kalite dimoun, paski si to pe koz, Bondie inn donn twa koz enn zafer, dimoun la pou panse to pe koz so koze. Twa pe koz so koze, twa. Ofet, ena plizier dimoun ki ena mem mantalite. Alor, kan to pe dir enn zafer, to pe tous dimoun la so pwin feb. Li pou dir twa to fou, to fol, to pe koz ninport. Ofet, zot gagn dimal la, kan to pe koz enn zafer, to pe fer enn zafer. Alor, ninport ki zafer ki Bondie dir zot fer, ki koumans enn biznes, koumans enn zafer pou zot, koz enn topik ou whatever, seki Bondie inn dir zot, fer li. Aster ena dimoun zot fer par zot prop latet, zot pa pena Bondie ladan, zot fer dapre zot. Sa, se enn lot zafer, sa, zot ava gagn zot zizman ek Bondie. Me kan Bondie donn twa enn zafer pou fer, ninport ki kritik ki dimoun dir lor twa, pa kas tet. To marse lor sime, bann la pe dir, "Ey, get sa, get sa, get sa." Pa kas tet twa, kontign fer seki travay ki Bondie inn dir twa. Imin se imin, Bondie se Bondie, kontign fer seki Bondie inn dir twa fer. Kontign to mision. Zot kone boukou dimoun dir, wi, kritik fer twa, sipa avanse ou sanz twa. Wi, si dan travay to'nn fer enn erer, wi, of course, pe kritik twa, enn bon kritik, konstriktiv kritik, nou dira. Me kan to pe fer travay Bondie, dimoun pe kritik twa, sa to pa ekout imin, ler to ekout Bondie. Alor, to pa get dimoun ki dir, to zis get seki Bondie fer, dir. Akoz de sa, se pa tro bon ki to atas twa ar tou kalite dimoun, paski kan Bondie dir twa enn zafer, si to tro pros ar tou kalite dimoun, to pou per pou fer travay Bondie. To bizin elwagne, Bondie montre twa ki kalite dimoun to bizin koze, ar ki to bizin koze. Akoz sa, kan to konn dimoun, fer koumadir to, akoz sa dimoun pa kontan twa, paski kan to koz enn topik, to tous zot pwin feb, zot parey seki to pe koze, be zot pa kontan twa, paski Bondie pe revel twa enn bann zafer lor bann dimoun, kan to dir zot kouma zot ete, zot pa kontan. Zot dir to fou, to fol, agete zot kone ki zot koumsa la, hein? Alor, fene pa zot onte pou fer travay Bondie. Les dimoun dir seki zot le, sipa li abnormal, li viv dan enn rev, it's okay. As long ki to pe fer travay Bondie, pa kas tet ar imin. Les zot kontign koze, twa kontign fer travay Bondie, paski Bondie ki pou reward twa, pa bann la.